Bel bonjou, bel bonswa, silon lè zot ka kouté émision-an, zot asou Radio APAL Jikanbout, adan émision Fanm ek Nonm Vayan, épi Olivier, kon tou lé lendi, pa koté 1 è di laprémidi. Jòdi-a, nou ka fè an bon pataj épi Rita, ki kay prézanté kò'y, épi nou kay ba zot anlo, anlo zafè anlè sa i ka fè adan lavi, épi poutji nou envité'y, zot kay konprann tousa. Alò, Rita, sa ou fè? Eben, mwen la, mwen kontan wè'w. Bon, mwen tou. Alò, pou koumansé, dabò dabò, es ou pé di nou, ou sé ki moun? Alò, mwen ka kriyé kò mwen Rita. Mwen sé an fanm ki ni 44 an aprézan, ki matinikez, ki kontan matinikez, paske mwen ka pansé ke sé méyè orijin ke mwen pé ni, mwen pé trapé. Paske mwen konsian ke dèyè mo-tala ni telman bagay. Dakò. A wè. Bon, alò, kisa ou ka fè adan lavi-a? Adan lavi-a, mwen diététisièn nitrisionis, mé mwen bien enmen rajouté ke mwen diététisièn nitrisionis olistik. Dakò. Alò, ou ka espliké nou kisa ki diététisièn nitrisionis? Mwen pa konn si bay moun-lan. Épi olistik-la, kisa sa vé di? Alò, déja, pou bien konprann, diététisièn-lan, sé an moun ki ka di'w arété épi bagay-tala, tip aliman-tala, tip bwason-tala, sé an diet, ou ka fè an diet pou an simenn, 2 simenn, 3 simenn, sé an fonksion di léta'w. É nitrisionis-la, sé i ka di'w pran sa plito ke sa, paske sa kay bien nouri'w. Dakò. Sa kay ba'w balan, sa kay rann ou pli vidjo. Dakò. Donk, ou wè diférans ant diététisièn-lan épi nitrisionis-la. Épi olistik-la, sé an espes de package, an espes de, koman ou pé di sa, mwen ka pran moun-lan épi tout sans li. Ok. Tout sans li, sé kisa? Sé ke sé an moun ki ni lachè, ki ni zo, mé ki ni an tjè, i ni santiman, i ni an manniè pansé, i ni an lidé an tet li, i ni an édikasion ki ka fè ke sé Olivier, sé Olivier, épi an lot moun, sé an lot moun. Dakò. Donk, silon sé an ti manmay, sé an fanm ansent ou an gran nonm, sé pa menm, sé pa menm bagay-la, sé pa menm sans-la. Mé ki manniè ou ka fè pou vini, alò, diététisièn nitrisionis, ki létid ou ka fè, ki manniè sa ka pasé? Alò, nòmalman, ou pou fè an BTS. Donk, sé 2 lanné létid apré bak-la. Donk, fo ou trapé bak-la. Épi lè ou ni bak-la, ou ka pati fè. Paske isi-a, malérezman, i pa ni lékol pou sa. Dakò, pou sa. Wè, la mè pé éséyé fè an bagay, mé, vwala, sé poko sa. Dakò. Donk, ou pou pati an Gwadloup osi, mé lékol-la fini, yo fèmen. Wè, i té ni an lékol Gwadloup, mé yo fèmen, pasé 2 an. Ok. É aprézan, ou oblijé pati an Frans pou fè lékol-tala. Pou fè lékol-tala. É ka sanm mwen poutan ke, épi pwoblem diabet nou ni, pwoblem ipètansion, mwen ka di lé dé maladi ki ka vini an lespri mwen, pétet ni dot. Sé dé maladi kanmenm ki ni, mwen ka di sa, ki ni an konpozant alimantè kèlkepa, é nou té kay bizwen ni ekspètiz-la tou pré, tou pré nou. Mé sé konsa nou ka fonksioné aprézan. Sé pa paske ni bizwen ke ni òganizasion pou réponn a sa nou bizwen. Bel pasaj. Malérezman, la diététik, lè ou ka konprann kouman bagay-la ka fonksioné, paske enfimiè ranboursé, medsen ranboursé, kiné ranboursé, tout bagay-la pri an chaj pa la Sékirité sosial. Nou, nou pa pri an chaj. Dakò. Donk, ou pé pa enstalé, anfen, si, mwen pé enstalé kò mwen, ou pé enstalé an libéral, mé moun-lan ka péyé di poch li. Di poch li. É si i pé ranboursé épi mitiel li. Wè. Dakò. Épi mitiel li, mé pa épi Sékirité sosial la. Mé sa ka sanm mwen, si mwen ka kouté'w, si mwen ka bien konprann, en, sé kanmenm an fren. Wi, sé an fren. Anlè dévlopman, é ki mwen ka di, travay mwen, épi travay-tala. Wi, paske, mé mwen anvi di'w ke i té bien fè eksprè. Paske si mwen koumansé ka di tout moun arété épi soda, arété épi manjé rapid. Wè, konsékans ékonomik la menm. Sé sa. Sé sa pwoblem-lan. Mé mwen anvi di, adan larel Radio APAL Jikanbout, sé vré ke nou ba kò nou an mision di enfòmé pep-la. É di mété an avan sa ki mérité mété an avan, notaman lasanté, piski nou ni an émision santé, dayè ou ja entèvini anlè'y. É la ou ka soulvé an bagay ki kanmenm enpòtan, sé ki adan an péyi, ankò an fwa, ou la kestion di lalimantasion sé an kestion fondamantal, fondamantal, ében, ou ni déja an baz ki pa prézan, paski yo pa ka mété sa ki fo dèyè pou ki sé manmay-la, paski mwen té ka konprann ou té ka alé wè an diététisièn, kon ou té ka alé wè an jinékolog. Non, ni anlo moun ka vini épi preskripsion, konsiltasion diététik, mé pa fè ayen ba yo, paski sa pa ka sèvi a ayen. Voilà. Bon. Alò, sel bagay mwen pé fè, sé si moun-lan ni an mitiel ki ka pran an chaj, mwen ka ba'y an fakti é ki alé fè kò'y ranboursé. Fè kò'y ranboursé. Bon. Alò, es ou pé palé nou di yonn dé aksion ki ou ja mennen dan kad di aktivité diététisièn-tala? Alò, donk, éfektivman, donk, mwen, métié mwen, sé diététisièn nitrisionis. Donk, prèmié métié mwen, vréman métié mwen, sé travay lopital. Donk, mwen ka okipé di anlo, alò, an sèvis MCO, yo ka di, donk, médsin jénéral, ou mwen ka risivwè anlo moun ki ja ni an ti laj. Donk, yo ka kriyé sa lajériatri. É malérezman, lajériatri, ni tout bobo ka vini anlè'w, piski, jistéman, ou pa ka manjé bien, ou pa anvi manjé, ou pa ka manjé kon avan. Donk, ou ka vini dénitri. É dénitrision-an ka fè ki, ben, tout bagay-la ka rantré anlè'w, tout bagay ka agravé. Donk, mwen la pou éséyé fè an sòt ki, voilà, tjenbé lapozision. Donk, sa sé prèmié métié mwen, mé mwen osi prézidan di an asosiasion ki ka kriyé kò'y Fouchet Lavi-a. Donk, sé an asosiasion nou kréyé an 2012. Dakò. 2012. Donk, ni anlo istwa pa rapò a asosiasion-tala. A la baz, nou kréyé asosiasion-tala pou montré kouman ou pé manjé lokal. Pou fè moun konprann ki manjé lokal, sé an bagay ki évidan, sé an bagay ki lojik, é ki jistéman, fo nou alé andidan'y. Épi apré, nou di kò nou, mé lé moun-lan ni an pwoblem d'édikasion, lé moun-lan pa ka konprann sa sa yé manjé bien, sa sa yé diététik, yo pa ka two ka konprann. Donk, nou koumansé ka mété kò nou ka fè konférans gran piblik. Donk, alò, nou té ni, alò, présidente adjointe, donc Karine Dolmen, hein, donk, ki an kolèg, amie, et donc la présidente adjointe de l'association avait envie, avait à cœur d'inviter pwofésè Joyeux. Donk, nou fè pwofésè Joyeux-tala vini Matinik. Alò, es ou pé ba nou yonn dé kat mo anlè pwofésè Joyeux, pou sa ki pa konnet li? Alò, pwofésè Joyeux, sé an médsen chirijien di Montpellier, je crois, hein, Montpellier. É donk, sé an pratisien ospitalié ki ka travay épi ki konsian ki lalimantasion ni an wol enpòtan. É i ka fè konférans, i ka fè liv, i ka ékri, i ni anlo bagay a aktif li, é lè nou envité'y, i di banko, i ka vini. I pa chèché pies dézod, i pa chèché pies enkonvénian, i vini, i di nou, donk, OK, dakò, nou ranpli le Grand Carbet omwen kat fwa. Ah ouais ? Wè, nou ranpli le Grand Carbet omwen kat fwa. An 2014. Sa ka pwouvé ki té ni an demann, té ni an bizwen. Wi, ni an bizwen, ni an demann, lé moun-lan té kontan tann an moun ki té ka espliké kouman i fo manjé, kouman lalimantasion sé an bagay ki enpòtan adan lavi nou, ba lasanté, piski jistéman sé an doktè, sé sa ki té pwisan adan bagay-tala, sé an doktè ki vini palé ba lé moun-lan, an doktè ki ka egzèsé, ki chirijien adan gran lopital Montpellier, é donk sa té ni an enpak enpòtan ba lé moun-lan. É donk, i espliké, vréman, sé té an lépok trè senpatik paski nou wè ki Matinik té anvi konprann lalimantasion, té vréman préokipé pa sa pou manjé, sa pou manjé. É donk, nou kontinié. Apré pwofésè Joyeux, nou envité pwofésè Mousseau. Donk, li, sé an siantifik, sé pa an doktè, sé an siantifik ki tonbé malad, i trapé an diabet, é i réyisi djéri, anfen, djéri, nou pé pa di djéri aprézan, mé antouka, i pa ni diabet ankò, i pa ni sin diabet-la. Wè, dakò. Voilà, i fè an pwotokol. Donk, i vini épi bouk, épi liv li, i montré nou kouman i pou fè pou apliké pwotokol-la. É lé moun-lan té entérésé osi. Dakò. Donk, nou toujou ni dé moun ki entérésé. Apré, pou fè moun vini, i ni an réalité, ou ja sav, sé lajan. Paski lè ou ka fè vini an moun, ében, fo péyé biyé-a, fo lojé, fo i manjé. Wi, donk, fok ou trapé lanmonné pou pé kouvè tout sa. Voilà, sé sa. Mé es zot ja ni lokazion épi asosiasion Fouchet Lavi-a fè dé latilyé pou pé montré, bon, pa sav mwen, ki manniè valorizé sé pwodui loko a, ki manniè... Wi. Donk, a chak fwa nou té ka fè vini an moun, moun-lan té ka fè an atèlyé kuizin. Moun-lan té ka vini pou montré koumanniè i ka pwomosioné santé atravè alimantasion. É donk, éfektivman, nou ni an 2015, 2017, pa sonjé, wè, 2019, non, 17. Nou travay épi Yadji, Galanga Fish Bar, pou sa ki konnet. Wi, je vois. Nou fè an atèlyé épi an Suissesse, ki ka fè alimantasion kri. Elle cuisine, donc ça s'appelle l'alimentation crue, hein, puisqu'en fait, i pa chofé ayen. Tout bagay-la kri. É donk, i ni tout vitamin andidan'y. É donk, dikou, i montré nou kouman nou pé fè. É donk, Yadji, ben, i di nou bon, banco, le Galanga Fish Bar a pu recevoir cette Suissesse é nou fè an bel ti répa. An bel travay. Wè, an bel travay. Donk, zot sou le téren, zot ka djoubaké é bagay-la ka avansé. Wi. Mé pou ritounen anlè, ou palé dé pwodui loko, mé man kay rivini anlè pwodui-a, man kay pasé direkteman anlè kuizin tradisionel nou. Kisa ou ka pansé, ou, épi riga pwofésionel ou, kisa ou ka pansé di kuizin tradisionel nou, adan kisa nou an bon larel-la, adan kisa nou, fok nou riwè, kisa ou ka pansé di kuizin tradisionel nou? Alò, lalimantasion ni an dimansion telman enpòtan, telman vaste, ke sa konpliké défwa espliké lé moun-lan kouman yo pou fonksioné dan lavi yo. Paske an fet, dépi ou ka palé di manjé, manjé-a ni an nosion émosionel. Dépi ou ka tann manjé, sé an manman ki ka nouri ich li, la tétée. Donk, fòséman, ni an nosion matènel adan manjé-a. Donk, an nosion cocooning, comme on dit. É donk, dépi ou ka palé di manjé, il y a ce plaisir qui existe, mais ce plaisir aussi qui permet de rendre, comment dire, comment on dit ça ? Comment on dit ça ? Te bercer ? Non, pas me bercer. Te cajoler. Oui. C'est pas cajoler que je voulais dire. Te consoler. Te consoler. Voilà. Ok. Donc, l'alimentation. Lè ou ni gwo tjè. Wè, lè ou ni gwo tjè, manman ka konsolé'w. É donk, i toujou ka ba'w an ti bagay pou manjé. É pwoblem, jòdi jou, sé ke lé moun-lan ka konsidéré manjé-a kon an bagay pou kajolé kò yo, an bagay pou rasiré kò yo. É malérezman, manjé-a, sé pa an manjé ki natirel jòdi-a. Dakò. Jòdi-a, nou ni an manjé ki artifisiel. Ou lé di, lè nou sòti adan 2 zè anboutéyaj, nou ka anvi manjé an kochonni, kon di an moun man konnet. Zot anvi manjé an bagay. An bagay. Voilà. É le pwoblem, sé ke aprézan, nou pa ni an manjé ki sérié. Dakò. Nou ni dé manjé ki chofé, ki fri, ki konjlé, dékonjlé, réchofé. Sé manjé-tala pa ni sibstans. Mé sa, sé pou manjé jòdi-a. Mé si man ka ritounen anlè baz ansien-an, alò, man kay pran an ekzanp. An tan lontan. An tan lontan. Ok. Lè zanset nou, pa ekzanp, té enmen pran, man kay di, patat wouti lè bon maten, épi tibren let, pa ekzanp. Man ka pran ekzanp pa koté Nò Karayib, en, sa sé, man ka ba'w pti déjéné lamaten, mwen, lè té ti manmay. Es sa, pa ekzanp, patat wouti anba sann difé-a, épi tibren let, let vach a lépok. Es sa, sé an bon pti déjéné, ou es an bon pti déjéné, sé fòséman let, pa let fré dayè, plis, sé sa, cornflakes, jisteman. Voilà, sé sa an pé sans kestion-an. Mé sé pou sa mwen té ka espliké'w ke manjé-a jòdi-a pa ni sans ankò, i pa ni sibstans. Dakò. Paske lè granmanman'w té ka manjé patat épi let, let-la, sé té an let fré, ki té sòti anba vach-la. Alò ke la, jòdi-a, sé an let ki pastérizé, stérilizé, é pa ni ayen andidan'y ankò. Sé pa menm fòs-la. Sé pa menm fòs-la, épi, é ankò, i asidifian. Wè. I asidifian, paske tretman-an ka modifié molékil-la ki andidan'y, protéin-lan, kazéin-lan, pli difisil pou dijéré. Donk, sa ka ba'w anlo asidité ankò. Alò ke avan, i té ni le fermier, moun-lan ki té ka fè vach, i té ka achté boutey let fré. É sa, sé an let ki té ka nouri konvenableman. Alò, jisteman, paske sa sé, an fwa nou fè konsta-tala, si ou té ni, alé, twa, kat konsey pou ba manmay jòdi-a. Nou kay di, an papa yich, an manman yich, ki désidé, i pran konsians ke ni an bagay ki pa ka alé, é i désidé ripran larel adan zafè alimantasion-tala. Ki yonn dé konsey senp, man pa palé de bagay achté an liv fòséman, mé kisa pou nou fè, si nou lé pran yonn, dé, twa désizion adan lavi nou pou nou ripran larel adan zafè alimantasion? Alò, si ou anvi rimété kò'w an aks, sé manjé bagay ki ka pòté dlo. Dakò. Alò, sé an bagay ki senp. Nou konpozé. Mwen étonné de prèmié konsey-la, man té ka atann mwen an bagay pli konpliké ki sa. Non, sé, non. Kò-a konpozé a 80 pousan dlo. Wi. Donk, nòmalman, fo nou manjé a 80 pousan bagay ka pòté dlo. Wi, ok. Dakò? Ok. Donk, dépi ou ka koumansé ka chèché dlo adan manjé'w, ou za dan le vré. Ok. Paske si ou pa ka manjé bagay ki ka pòté dlo, pa egzanp, diri, pat, dé bagay ki sek, en. Donk, sa vé di ke sé saliv ou, sé asid gastrik ou, sé dlo'w ki ké izé. Wè, pèmet dijestion. Vwala. Alò ke nòmalman, ou pou renouvlé dlo'w pou fonksioné. É adan sa ou ka kriyé ka mennen dlo, nou anlè les végétaux. Les végétaux, plutôt crus. Vwala, vwala, sirtou kri. Donk, apati moman ou konprann ke fo ou manjé an bagay ki pa kuit, ki ni tout fòs li, tout dlo'y, dlo'y vivan, paske i ni an bagay ki enpòtan, dlo-a ni kat fòm. Dlo-a ni an fòm solid, lè i konjlé, i ni an fòm gazé, dakò, la vapè, i ni an fòm likid nòmal, dakò, épi i ni an fòm vivan. Dlo-a ki adan pastek-la, sé an dlo ki vivan. Dakò. É sé dlo-tala nou bizwen, sé dlo-tala nou bizwen adan, ke nou ni an kò nou. Donk, tout sé fwi nou an pou. Sé sa. Mé sé sa nou té ka fè avan. Lè tjanmay-la té ka alé lékol. Sé té manjé fwi. Dakò. Voyé zikak, voyé mériz. Donk, sa vé di ke nou, man kay fè an ti chimen, kout chimen, man kay tounen rapidman. Sa vé di ke la osi, ni an liannaj a fè entre la diététique et le jardinage, l'agriculture, paske, an fet, pou pé ni fwi, fok ni an moun ki planté an moman. Sé sa. An fet, si ou lé ni lavi, fo ou ni dé bagay ki ka pòté lavi. Ou pé pa manjé yenki konsèvé, yenki bagay ki konjlé, yenki bagay sirjélé. Fo ou ni lavi. É lavi-a, ou pé pa konsèvé'y. Ok. Lavi, ou pé pa konsèvé, sé pa an bwet kasoulè ke ou ka dégaré lè, wè, lè ou mélé. Alò, konkonm-lan, i ni an diré de vi. Wi. Lè ou ka rékipéré an konkonm, fo ou manjé. Wi. Sinon, i kay pouri. Ében, lavi-a, sé parey. Sé aprézan pou viv li. Donk, bagay ki ka pòté lavi, sé aprézan, kotidienman. Donk, fo ou ni an larel épi agrikiltè-a. Alò, la ou ba nou an prèmié konsey. Dézièm konsey-la, sé kay kisa? Ou palé nou de aliman ki ka pòté dlo, mé ki dot konsey ou té kay ba nou? Alò, si ou ka pran yenki aliman ka pòté dlo, déja ou ni fib. Ok. Paske ou pé pa ni an aliman ki ka pòté dlo, épi dlo-a ka tonbé konsa. Fo ou ni fib. Fib-la, sé sa ki ka striktiré aliman-an. Konkonm-lan, sé yenki dlo, poutan lè ou ka soukwé'y, pa ni dlo ka tonbé. Donk, sé paske i ni an nèvi, i ni an architecture ki ka fè ke dlo-a ka rété andidan'y. Donk, lè ou ka konprann ke dépi ou ka pòté dlo, ou ka pòté fib, donk ou ja dans le vrai pour le côlon. Le côlon, i pa ka ba'w gaz, i pa ni konstipasion, vwala, ka fuse. Ok. Donk, apré, fo ou ni énèji. Énèji-a, sé sik-la. Ke nou lé, ki nou pa lé, nou bizwen sik. Sèvo-a, sé sik i ka brilé pou i fonksioné. Mé sik, sé pa sik ki chofé, ki woz, ki blé, ki vè. Sé an sik natirel. Sik natirel-la, koté ou ka pran'y? Adan fwi-a. Mé man ka wè sé oditè nou an ki kay di nou, wi, mé zot ka palé di diabet, é an menm tan zot ka di moun manjé sik. Mé sé pou sa. Alò, ékilib-la, pa ki koté i yé, balans-lan ka fet ki manniè? Mé sé pou sa mwen espliké, sik-la, sé pa an sik ki chofé, ki vè, ki jòn, ki ni konbien koloran andidan'y. Donk sé pa, sé an sik ki natirel. Donk sé pa glas endistriyel, non, sé pa ji endistriyel, non, sé ji fré, vwala, sé fwi fré. Ok. Sé amidon osi, paske amidon sé sik, en. Ok. Amidon sé an sik ki konpakté, ki ké dékonpakté au fur et à mesure de digestion. Alò, donk, sé pou sa, an fet, ke énèji-a, sé sik, mé sé an sik ki natirel, swa sou fòm senp, donk, ou ka ni gou sik-la an bouch ou, ou sou fòm konpleks, amidon, fékilan, friyapen, dachin, patat, sé sa ki ka ba'w énèji-a. Dakò. É nou bizwen sa. É jistèman, pandan lontan, nou té ka tann dé manmay ki té ka di, mé yo pa manjé sa nou ka kriyé lé légim péyi, sétadi lé patat dous, lé yanm, lé bagay konsa, paske yo té di, moun té dékrété ke sa té ka fè moun grosi. Alò, es ou pé espliké lé zoditè, anfen, la vérité? Alò, sa ki pasé, sé ke lé moun-lan, nou tout fè létid nou an Frans. Donk, lè ou rivé an Frans, ou ka palé di dachin, ou ka palé di yanm, yo ka di, oh, on connaît pas. Donk, dikou, oblijé aprann sa yo ka aprann nou, diri, pat, ponmtè. Donk, épi, ni an bagay ke nou labitid fè osi, sé ke anlè dachin-lan, anlè friyapen, nou té ka rajouté ariko wouj, nou té ka rajouté lantiy osi. Épi lasos. Épi lasos. Épi kantité-a. Kantité-a, sé pwoblem. Poutji légim péyi-a té ni an mové imaj, sé paske lé moun-lan té ka voyé kat kawo friyapen anlè yo, mé paske yo té ka bat anba soley cho-a. Yo té ni an aktivité fizik ki té ka fè ke yo té bizwen énèji. Ti manmay lékol ki, a lépok, man ka palé lépok papa mwen, pou sa ki konnet, papa mwen té ka sòti Mòn Pito, désann an bouk Lanmanten a pié. Sé sa. Donk, fòséman, ou pé manjé kat kawo friyapen, piske ou ka brilé kat kawo friyapen. Sé sa, paske misk-la ka mandé énèji. Et le problème qu'il y a, sé ke jòdi-a tout moun ni loto, ni twa, kat loto, é tout moun lé rantré adan magazen-an ou rantré adan travay-la. Donk, lé moun-lan pa ka maché ankò, pa ni aktivité. Mé yo toujou ka manjé kat kawo friyapen. Vwala, sé sa. Sé pou sa, an fet, légim péyi-a té ni an mové imaj, mé fo nou rimété bagay-la adan an sans, ke légim péyi-a ka pòté non selman plis dlo ki pat-la, i ni plis dlo. Lè ou wè sa, ou ka krazé'y, pat-la ou pa ka rivé krazé'y. Donk, i ni plis dlo. Donk, déja, ou kontan, dlo-a ni dlo. I ni fib. Paske patat-la, ou ka wè bien, wè, i ni nèvi, i ni an strikti ki ka fè ke i ni fib andidan'y. É an plis, i ni anpil minéro, piske i ka vini de latè. Sel pwoblem nou ni épi légim péyi-a jòdi jou, sé épi pestisid ki sélebreman koni, le chlordécone. Mé sa, sé ankò an bagay ke nou pé fè diféraman, piske nou sav koté chlordécone-lan yé. Wi, piske ni kat, ni analiz, ni tout an, mé bon, sé travay mwen osi, tou sa, donk, man konnet. Donk, jòdi-a, si ou ka suiv lé reg, nòmalman, ou pa pou pri. Ou pa pou pri. Épi nòmalman, ou pou ja ni agrikiltè, ou ja pou ni maréché, ou ja ni an rézo. Piske si ou doubout dèyè zafè manjé bien, ou ni rézo. Alò, man ka rété anlè alimantasion péyi nou. Es ou pé ba nou, pou lé zoditè, man ka kriyé dé mapipi pami aliman nou? Dé aliman, man ni yonn an tet. Man ka pwopozé ou, ou ka di mwen kisa ou ka pansé. Dé aliman ki, lè ou gadé a léchlon mondial, ka vréman tjenbé larel mié ki lézot ankò. Man ka pansé a seriz nou, sa nou ka kriyé seriz péyi. Es ou pé palé nou di sa tibwen? Alò, seriz péyi-a, yo ka kriyé asérola. Sé sa, asérola, sé seriz péyi. É an fet, sé an seriz, sé an fwi ki trè rich an vitamin C. Non selman i rich an vitamin C, mé i trè rich osi an fib. Paske grenn-lan ki andidan'y, lé moun-lan ka manjé, en, mwen menm man ka manjé. Donk, i rich an fib é i ka pòté nou anlo vitamin C, plis ki zoranj-lan. Wi. Alò, sa ka sèvi a kisa, vitamin C a? Vitamin C a, sa ka pèmet ou déja ni an vitalité, dakò? Épi fè fonksioné tout òmòn ke ou ni andidan'w. Épi sa ka pèmet ou osi fiksé kolajèn-lan pou lapo-a. Pou lapo-a pé tjenbé. Épi i ka pèmet, anfen, i ni anlo, anlo pwosésis adan lèkel vitamin C a ka entèvini. Sé an bagay ki fondamantal pou dan, lémay dan, pou fiksé kalsiòm-lan, pou fiksé vitamin D a, pou anlo bagay. Mé lè man ka kouté'w, man ka rann mwen kont sa vréman trè grav, ke nou pa ni aksè pli fasilman a savwa ou ka ba nou an la, é ke fok vréman nou trouvé an mwayen pou ke Matinik, lèrestan Lafrans ki wè zafè apré, pou ke nou pé ba lé diététisien, diététisièn-lan balan, pou nou pé édiké popilasion-an, paske nou adan an popilasion ki viéyisant, sa, tout moun sav sa. Sé sa. Ou té ka raplé talè-a ke, jisteman, an fwa ke ou koumansé pran laj, tout sa ki anlè'w ka déréglé, ke tout kalté maladi ka sòti la yo sòti. Donk, sa vé di ke nou ka bizwen ankò plis pwofésionel. É sa pa kay fè sèten moun plézi, mé man doubout dèyè sa man ka di a. Dans le domaine de la santé, notamment, lè ou ni an pwofésionel ki hors sol, paske i pa né isi-a, i pa konnet dé zabitid, i pé pa akonpanyé popilasion-an kon moun ki fet isi-a. Natif natal. Sé sa, ou fok i travay plis. Ou fok i travay plis, fok i vréman alé chèché enfòmasion, et cetera, pou lè an moun di i ni mal ren, i pa konprann ke sé mal... Man ka pran ekzanp-la, paske sèten moun pa kay konprann oubien pa kay lé konprann sa man ka di a. Lè an swanyan ka vini, i ka akeyi an Matinitjé ki ni 70, 80 an, moun-lan di'w i ni mal ren, pa alé gadé lé ren filtran, sé pa dè sa i ka palé'w, i ka palé'w dè anch li. Bon, vwala. É si ou pa sav sa, ben, bon, sé kon édifis-la. Wi, wi. Pa ekzanp. Édifis-la. Vwala. Lestonmak pou li. Wi. Bon, alò sa, sé té prèmié aliman, ba pipi. Eské ou ka wè an dòt aliman ki nou pé mété an avan paske i ni dé pwopriété espésial, paske, vwala. Eben, i ni an bagay ke nou ladjé toubònman, sé zamann. Wi. Nou ladjé sa toubònman. É mwen pèswadé ke amandjé-a rich an vitamin B17. Ok. Vitamin B17, sé an vitamin ki anti-kansè. Ok. A, nou bizwen. Nou bizwen. Nou bizwen. Nou bizwen. Donk, ba sa, nou ladjé sa, zamann ka fè siwawa atè-a, lé moun-lan pa ka... Alò, mwen dan le sid, donk fòséman, mwen ka wè plis zamann ki an moun ki Gwomòn. Wè. Mé, alò, mwen, lè ou ka palé mwen di zamann, sa ka rajéni mwen dé plis dé 40 an. Paske mwen té ni anpil zamann an lankwanyi kay lé paran mwen. É mwen té ka pasé tan mwen. A lépòk, ou pa ni mato, en. A lépòk, sé dé wòch ou ka pran, ou ka konyé anlè'y, ou ka ouvè'y, épi ou ka manjé sa. Bon. Donk, sé an bagay mwen viv. Mé sa voudré di'w ke nou ka di ti manmay jòdi-a, mé kasé zanmann. Yo pa menm sav ke yo pé manjé sa. Donk, sa, mwen ka di chak paran ki ka kouté nou, ben, fè travay-la. Si zòt pa lé yo kasé yo menm, fè'y ba yo. Paske éfektivman, ou ka fè mwen sonjé ke menm mwen, ki sé an moun ki poutan konnèt bagay-la, lè bon maten, lè mwen ka pran pti déjeuner mwen, mwen pa ka toujou ni tan alé pran bagay. Donk, mwen ni dé ti sachè amann, mé amann vini lòt bò. Sé sa. Mwen ka achté, paske sé dé pwodui dé kalité, mé mwen té kay pé fè'y épi zanmann bò kay mwen osi. Egzaktèman. Anfet, i ni an bagay ki ni anlo sans, paske anfet, dépi pwodui-a ni an pwisans, i ni an pwoteksion enpòtant. Wè. Ou wè kok zanmann-lan? Wè. Wi, i épé. Alò, sipozé pwisans zanmann-lan. I épé, mé an fèt, du coup, lè ou ka kasé sa, an plis, alò, sa ki konpliké épi, sé ke lè ou ka kasé'y, fok mété pwisans pou kasé'y. Mé pa tro kasé'y. Si ou mété twop pwisans, ou ka krazé ki zanmann, ki sa ki andidan. Egzaktèman. Alò, es ou té ké ni dot konsey a ba nou? Alò, pa kont, i ni anlo, anlo, anlo dot aliman ke nou ni isi-a, ki mèvéyé. Dakò. Kontel? Moringa. Ok. Donk, moringa-a pa andémik Matinik, mé sé an bagay ki ka pousé trè, trè bien. Wi, toutafè. É sé an aliman konplé, ou pa bizwen viann épi sa. Wi. Alò, mé ki manniè ou té ké konséyé nou pou konsomé moringa-a, jisteman? Alò, moringa, ou ka miksé'y épi lonyon, épi farin mannyok, sa ka fè an espes de stèk, en. Dakò. Ou ka jis snaké'y. Mé alò, ki pwopòsion apéprè, paske... Alò, toujou se fier à la main. Dakò. Ta poignée, ou ka pran pwanyé, ou ka estimé ke sé ba'w. Wè. Paske sé an lanmen ou ni. Donk, an pwanyé fey moringa. An pwanyé fey moringa, an lot ti pwanyé farin manyok, lonyon, piman véjétarien, ti bren luil pou agloméré, ti bren dlo. Wè, wè, wè. Paske farin manyok-la, ti bren dlo, i ka agloméré. Vwala. Épi ou ka fè kon stek, épi ou ka snaké sa andan pwel-la. Wè, ok, dakò. É ou ka manjé sa. Enpékab. Mé la, i ka sanm ou ni an répa konplé, kon yo ka di, ou ni tou sa ki fo. Mé tou sa ki fo. Dakò. Alò, ki dot bagay ankò? Paske, bon, la, ou pa ka ba mwen... Ben, fey patat dous la osi. Dakò. Olié achté brokoli. Dakò. Nou pé manjé. A La Rényon, yo ka kriyé sa dé bred. Wè. Mé nou pé manjé fey patat dous la. Donk, manmay, noté tou sé bagay-tala, sé dé bagay nou kay palé adan émision, sé nou adan émision kilinè aprézan. Sé bagay nou kay, dayè, fok nou kay fè an kolaborasion adan émision-tala. Man ka espéré an jou nou kay pé fè'y. Nou kay pé fè'y épi'w. Pa ni pies pwoblem, paske manmay ka fè manjé o sérié. Mé la, dimansion-tala, dimansion valorizé lé bagay nou pa ni sèvi. Sé kon tout moun wè anlè lé rézo, an vidéo ki té ka tounen a lépok, anlè moun ka fè manjé épi flè bannann. Wi. A, mwen, wi, wi, mwen, sé sa mwen ka fè. Défwa, pou an ti salad, sa trè bon pou le système féminin, hormonal, wè. Dakò. Donk, an fet, sé pa zouti man anvi di nou mantjé, sé pa bagay nou mantjé, sé enfòmasion épi priz de konsians ki mantjé nou. Sé chanjé lespri nou. Nou ni an lespri two oksidantal. Dakò. Fo absoliman bagay-la sòti di sant komèsial la, fo ni an étiket, fo ni an kod bar. Alò ke non, bagay-la dan lanati, annik nou pran'y, annik nou testé'y. Alò, mwen, mwen ka testé'y, mwen pa ni pè, dépi mwen ka santi ke mwen pé manjé'y, mwen ka testé'y. É ni anlo bagay, ni chanpignon, nou ni chanpignon Matinik, chanpignon sovaj. Tout à fait. Alò, sé vré ke fok konnet, paske si ou pa konnet sa, paske man travay ti bren anlè sa, sa trè konpliké. Mé sé vré ke nou, kontrèman a sa nou ka pansé, ni chanpignon komestib. Malérezman, nou ni an gro pwoblem de konésans dan domèn-tala. Ni trè pé de moun, mé trè, trè pé de moun Matinik ki ka métrizé lé chanpignon ki komestib, lé chanpignon ki pa komestib. Donk, sé an bagay, lè ou pa sav, vo mié fè ou konsidéré ou pa sav. Sé sa. Alò, nou palé anpil de tout sa ou ja fè, mé si, jòdi-a la, ni an moun, an manmay ki ka kouté nou, é ki té ké lé pran kontak épi'w, ki sé swa pou an konférans, ki sé swa pou an konsey, ki sé swa, ki manniè yo pé jwenn ou, ki manniè yo pé jwenn asosiasion-an? Alò, asosiasion-an ni an Facebook, épi mwen osi, alò, mwen, mwen ni an Instagram, paske sé sa ki lanmod, en, donk, Bassignak Concept, @BassignakConcept, sur les réseaux, é, Manniè ou pé ékri Bassignak, paske Bassignak, B A deux S I G N A K. Wi, sé paske man sav, wi, ni an K, wi, wi, wi. Donk, an Bassignak vréman lokal. Wi, wi, Bassignak nou, wi. Voilà, exactement, qui ne pousse qu'en Martinique. Wi. É donk, du coup, sinon, ni niméwo téléfòn mwen. Wi, alò, tout simplement, le 06 96 20 74 13. Bon. Voilà. Antouka, es ou ni an dènié bagay ankò ou té lé rajouté? A, man ni anlo bagay pou di, paske j'aime parler. Bon, alò, sa man ka pwopozé'w, nou ka riwè nou adan dot émision, paske nou ni anlo bagay pou nou fè. La, sé té pou nou jété an baz de ki moun ou yé, mé nou ka fè'w rivini, paske lalimantasion pou nou, sé an bagay fondas. É mwen ki ka travay, mwen ki dan le domèn agrikol, ki enjéniè dan le domèn agrikol, pou mwen, an pep ki pa ka métrizé agrikilti'y, i pa pèsonn. É métrizé agrikilti pou pouvwa métrizé lalimantasion. Sé sa. Donk, nou ka ritounen pou an dot émision épi'w. Koumansé ranjé tout zafè'w, ti bagay, ou ka vini ripalé nou de dot aksion ou ja mennen. OK. É lé pwochen, man ka pwopozé'w, jistiman, sé ke lé pwochen aksion ou ka fè, ki sé swa dé atelié, ki sé swa dé konférans, kan ou vini isi an studio Radio Apal Jik an Bout, palé nou di sa. Épi gran plézi. Nou ka pran mo pou sa? Wi. Bon, nou ka di tout sé manmay-la ki rété kouté nou, an gran mèsi pou rété kouté yo. É nou ka ritouvé nou lendi pwochen, pa koté 1 è, pou an dot émision, anlè Radio Apal Jik an Bout, adan lémision Fanm èk Nonm Vayan. Mèsi anpil. Mèsi.